أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، إنه خير الناصرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ تۄہہِ عزیزن خوش آمدید۔ چوٗنٛکہِ واریاہ ٹایم گوٚو ویٖڈیو کھالنَسٕے، کیٛازِ واریاہ زیادٕ مجبوٗری ٲس تہٕ ٹایم تہِ اوس نہٕ میلان ویٖڈیو کھالنَس کِہیٖنۍ، ویٖڈیو بَناونَس کِہیٖنۍ، ییٚمہِ کہِ وجہ سۭتۍ ویٖڈیو ہیوٚک نہٕ کھٲلِتھ کِہیٖنۍ۔ تَتھ خٲطرٕ چھُس معذرت خواہ۔ تہٕ انشاءاللہ کٲم گٔے تمام، انشاءاللہ وٕنہِ کہِ پٮ۪ٹھ یِن کَنٹِنیوٗ ویٖڈیو۔ تہٕ یِتھ کٔنۍ زَن مےٚ اَکھ لۄکٕٹ مۄکٕٹ میسیج تہِ ترٛایہِ کہِ کَتھ مُتعلِق بَناوو ویٖڈیو، یَتھ منٛز ساروی کھۄتہٕ زیادٕ ووٹ تقریباً یہِ آیہِ کہِ فقہی مسٲیِل وَنو۔ جبکہ اَسہِ یہِ چَنَل بنٲومٕژ تہِ ٲس أتھۍ خٲطرٕ کہِ أسۍ کَرو فقہی مسٲیِل عرض۔ یِتھَے کٔنٮ۪تھ کینٛہہ مسٲیِل کَرو أسۍ تہِ بیان، ییٖتیٛاہ أسۍ ہٮ۪کو تیٖتیٛاہ وَنو۔ تہٕ کینٛژھو اوس ووٚنمُت نہ دُشوَے کَرو۔ تَتھ خٲطرٕ کَرو کوٗشِش کہِ ہفتَس منٛز آسو تقریباً اَکھ پرٛوگرام سُہ تہِ دِوان یُس اَسہِ اخلٲقی درس آسہِ دِوان یا بدل کانٛہہ جنرل نالیج اَسہِ تام واتناوان آسہِ۔ تہٕ پَکو أزکِس درسَس کُنَتھ۔ اَسہِ چھِ درس تُلٕنۍ احکامِ دیٖنٕکۍ۔ درس چھِ اَسہِ احکام۔ ساروی کھۄتہٕ گۄڈٕنِچ کَتھ، اگر اَسہِ درسِ احکام تُلُن چھُ، گۄڈٕ چھُ اَسہِ وٕچھُن احکام کیٛاہ سا گوٚو۔ سارنٕے آسہِ یہِ تقریباً پَتہ کہِ احکام گوٚو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ سۄ کٲم یۄس اَسہِ پٮ۪ٹھ فرض آسہِ آمٕژ کرنہٕ، کٔمۍ سٕنٛدِ طرفہٕ؟ یا خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ، یا رسول سٕنٛدِ طرفہٕ، یا قرآن کہِ طرفہٕ، جبکہ یِم ترٛٮ۪شوَے چھِ خۄداے سٕنٛدے طرفہٕ آسان۔ وۄنۍ چھِ کُنہِ ساتہٕ قرآن وَنان، کُنہِ ساتہٕ خۄدا پانے وَنان تہٕ کُنہِ ساتہٕ چھِ اَسہِ تامَتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واتناوان۔ گۄڈٕنِچ کَتھ وٕچھو أسۍ ییٚتَس، احکام کۭتیٛاہ قٕسمہٕ چھِ آسان، احکامَن کۭژاہ قٕسم چھِ، احکام کیٛاہ گوٚو؟ احکام ووٚن اَسہِ کہِ حُکُم پروردگار سُنٛد۔ احکام کٔژَن قٕسمَن ہُنٛد چھُ آسان؟ پانٛژھ قٕسمہٕ چھِ احکام آسان، پانٛژھ قٕسمہٕ چھِ یہِ حُکُم آسان۔ أکِس اِنسانَس چھِ پانٛژَن قٕسمَن ہٕنٛدۍ حُکُم میلان۔ گۄڈٕنیُک حُکُم واجب، دوٚیِم حرام، ترٛیٚیِم مستحب، ژوٗرِم مکروہ، پوٗنٛژِم مباح۔ واجب گٔے سۄ کٲم یَتھ اِسلامَن ووٚنمُت چھُ، اَمیُک انجام دیُن چھُ الزٲمی، ضروٗری چھُ اَمیُک انجام دیُن۔ سۭتی چھُنہٕ أمۍ ووٚنمُت، اگر ژٕ انجام دِکھ، ثواب چھُے، اگر نہٕ ژٕ انجام دِکھ کِہیٖنۍ، عذاب چھُے۔ مثلاً نماز پرٕنۍ، مثلاً روزٕ تھاوٕنۍ، مثلاً حج، خمس، زکوٰۃ وغیرہ وغیرہ، یِتھَے کٔنٮ۪تھ باقٕے کامہِ۔ دوٚیِم کٲم چھے حرام۔ اِسلام چھُ یہِ وَنان، حرام گٔے سۄ کٲم یۄس انجام دِنَس منٛز اِنسانَس عذاب چھُ میلان، اگر نہٕ انجام دِیہِ، ثواب چھُ میلان۔ وۄنۍ چھِ ییٚتنَسَن کینٛہہ شک گژھان اِنسانَس منٛز پٲدٕ۔ حرام اگر انجام دِنَس عذاب چھُ، اگر نہٕ انجام دِیہِ، ثواب کیٛازِ چھُ؟ کِتھ کٔنۍ چھُ ثواب؟ آ، ثواب چھُ۔ مثلاً اِنسانَس چھُ برونٛہہ کَنہِ شراب، یہِ ہیٚکہِ شراب چٮ۪تھ، مگر شراب چھُنہٕ چٮ۪وان، دوٗر چھُ روزان اَمہِ نِش۔ اِنسان ہیٚکہِ اَپُز ؤنِتھ، مگر وَنان چھُنہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اِنسان ہیٚکہِ کانٛہہ حرام کٲم انجام دِتھ، مگر دِوان چھُنہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ یِہوے چیٖز یُس یہِ اَمہِ نِش پَتھ روزان چھُ، اَتھ چھِ یہِ وَنان، نہ، بہٕ کَرٕ نہٕ یہِ کٲم کِہیٖنۍ، کیٛازِ یہِ نہ چھَنہٕ خۄدایَن میٛانہِ خٲطرٕ تھٲومٕژ کَران۔ یِہوے چیٖز چھُ أمِس ثواب دِناوان۔ ترٛیٚیِم چیٖز، مستحب۔ مستحب گٔے سۄ کٲم، اِسلام چھِ وَنان، شیرا صٲبا، بہتر چھِ یہِ کٲم انجام دِنۍ۔ اگر ژٕ یہِ انجام دِکھ، ثواب چھُے۔ اگر نہٕ ژٕ یہِ انجام دِکھ کِہیٖنۍ، عذاب تہِ نہ چھُے نہٕ کِہیٖنۍ۔ البتہ یہِ چھے مثلِ سٹیپنی، یِتھ کٔنۍ أسۍ گاڑِ سٹیپنی سۭتۍ چھِ تھاوان، یِتھَے کٔنۍ چھُے ژےٚ یہِ مستحب۔ اگر ژٕ مستحب انجام دِکھ، ہو سکتا ہے واجباتَس منٛز آسہِ کُنہِ جایہِ کوتٲہی گٔمٕژ۔ ہو سکتا ہے، أسۍ وَنو مثال یِتھ کٔنٮ۪تھ، ییٚلہِ اَسہِ اَکھ بٔڑ کٔنۍ دٔرراوٕنۍ چھِ آسان، أسۍ چھِ تَتھ اَکھ لۄکٕٹ کٔنۍ ڈوٚکھ تھاوان، یِتھَے کٔنٮ۪تھ وٲجباتَس چھُ ڈوٚکھ روزان یہِ مستحب۔ اِسلام چھُے وَنان، بہتر چھُے ژٕ دِ کٲم انجام۔ اگر نہٕ انجام دِکھ تہِ، عذاب نہ چھُے نہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ وۄنۍ گوٚو، یِم چھِ پٔتھرٕ ثواب تُلٕنۍ، بہتر چھُ انجام دِمو۔ مثال کے طور پر سنت نماز پرنہِ، مثال کے طور پر خیرات دیُن، مثال کے طور پر صدقہٕ دیُن۔ ژوٗرِم کٲم چھِ اَسہِ مکروہاتَن منٛز۔ یِتھ کٔنٮ۪تھ مستحبَس اِسلامَن ووٚنمُت چھُ، ژٕ کر، یِتھَے کٔنۍ چھِ مکروہاتَس اَسہِ اِسلامَن ووٚنمُت، یہِ کٲم نہ گژھِ نہٕ انجام دِنۍ، کیٛازِ یہِ چھےٚ ناپسنٛد کٲم۔ اِسلامَس منٛز نہ چھَنہٕ یہِ پسنٛد آمٕژ کرنہٕ کِہیٖنۍ۔ بہتر چھِ اَمہِ کامہِ نِش گژھِ پرہیز یُن کرنہٕ، یہِ کٲم گژھِ نہٕ انجام یِنۍ دِنۍ کِہیٖنۍ۔ کیٛازِ سا گژھِ نہٕ انجام یِنۍ دِنۍ کِہیٖنۍ؟ کیٛازِ اَمہِ سۭتۍ چھِ اِنسانَس پانَس نۄقصان واتان۔ اَسہِ چھُنہ پَتہ، اَسہِ نِش چھُ اِسلام تہِ، اَسہِ نِش چھُ ساینَس تہِ۔ ساینَس تہِ وَنان، اگر ہا گرم زیادٕ ترٛیش چٮ۪مو، تَمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھِ؟ اگر ہا گُرۍ ماز کھٮ۪مو، اَمہِ سۭتۍ ہا چھُ گژھان أنٛدرٕ چربی پٲدٕ۔ لہذا یہِ چربی پھٔہلنٕکۍ وجہ سۭتۍ چھُ یہِ گُرۍ ماز اَسہِ پٮ۪ٹھ مکروہ گژھان۔ یِتھَے کٔنۍ یُس پوٗنٛژِم چیٖز اَسہِ نِش چھِ، سُہ چھُ مُباح۔ مُباح کیٛاہ سا گوٚو؟ اِسلامَن چھِ ووٚنمُت، یِمو ژورو وَرٲے یِم تہِ کانٛہہ کامہِ یِوان چھِ، تِم چھِ مُباحاتَن منٛز یِوان۔ یعنی ژٕ کر تہٕ پانَس تام، ژٕ مَتہٕ کر تہٕ پانَس تام۔ وۄنۍ چھِ ییٚتَس اَکھ سوال اَسہِ، ذہنی سوال پٲدٕ گژھان، اگر یہِ کَرُن تہٕ نہ کَرُن پانَس تام چھِ، تیٚلہِ کَتھ اوس اِسلامَس اَتھ ناو دیُن مُباح؟ تیٚلہِ کیٛازِ اوس یہِ اَتھ منٛز اَنُن؟ اَتھ چھُ وجہ۔ ہو سکتا ہے یہِ ہیٚکہِ اَتھ وجہ ٲسِتھ کہِ کہیں لُکھ گژھن نہٕ گژھٕنۍ اَتھ شُبہاتَن منٛز۔ مثلاً، یہِ کٲم چھا وٲجِب، یہِ کٲم چھا حرام، مکروہ چھا، مباح چھا، یہِ کیٛاہ چھا؟ یعنی ہُمن ژورن منٛز گژھن نہٕ شک و شبہات پٲدٕ گژھٕنۍ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ اَمہِ موٗجوٗب آیہِ اَکھ کٲم تہِ تھاونہٕ، یتھ ووٚنُکھ، یہِ ہسا گٔے مباح۔ اَتھ مباحس ووٚنُکھ، یہِ نہ چھُ اسلام ژےٚ وَنان ژٕ کر، نہ چھُ یہِ وَنان ژٕ مہٕ کر۔ یہِ چھُے ژےٚ پانس تام، یہِ ژےٚ دِل خۄش کری تہِ کر۔ مثلاً، چکرس چھُ گژھُن، چکرس گژھُن نہ چھُے ژےٚ اسلام وَنان ژٕ گژھ، نہ چھُے وَنان ژٕ مہٕ گژھ۔ وۄنۍ اگر ژےٚ پانس خۄش کری، ژٕ گژھکھ، نہ کری، مہ گژھکھ۔ یِم پانٛژھ کامہِ، یِمن زن أسۍ وَنان چھِ احکام، یِمو پانٛژو علاوٕ چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ حُکُم أکِس اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ یہِ اوس أزیُک درس، یُس زن اَسہِ احکامن مُتعلق دیُت، یُس اَسہِ حُکمس مُتعلق دیُت۔ یِتھَے کٔنۍ بنوو وۄنۍ ویٖڈیو انشاءاللہ، اگرچہِ لۄکٹُے تہِ بنوو، مگر اَمہِ موٗجوٗبن تاکہِ تھوڑا روزو ٹچس منٛز اَتھ سۭتۍ، اَمہِ موٗجوٗبن بنوو یہِ ویٖڈیو۔ نتہٕ اوس نہٕ اِرادٕ اَز تہِ ویٖڈیو بناونُک کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ باقٕے انشاءاللہ مِلو بیٚیِس أکِس ویٖڈیوَس منٛز۔ توٚتام تۄہہِ سارنٕے عزیزن خدا حافظ، فی امان اللہ، التماس دعا۔ لعنت بر اول، لعنت بر ثانی، لعنت بر قنفذ، ملعون جانی، بر ابو سفیان، بر آل مروان، بر زجر و خولی، شمر و ساربان، بر ابن